अज्ज अस निबंध पढ़ने आं शेर सिंह बनाम पंजू राम। बच्चे, एह् जेह्ड़ा निबंध ऐ ना, एह् बड़ा हास्य व्यंग आह्ला ऐ। मतलब, इसी निबंध गी जिसलै तुस सुनगे ना, हासा बी तुसेंगी आना ऐ। एह् शेर सिंह बनाम पंजू राम। शेर सिंह नांऽ दा इक बंदा ऐ ते इक ऐ पंजू राम। शेर सिंह दा नांऽ सुनियै तुसेंगी लग्गना होना कि ठीक ठाक बंदा ऐ, कोई सेह्त आह्ला। ते पंजू राम इʼयां लगदा निक्का हारा चूहे आंगर। ते सच्चें मुच्चें एह् दोऐ इʼयै नेह् न। ते इंʼदे दौनें दे बारे च जेल्लै तुस पढ़गे ना, ते तुसेंगी अपने आप पता लग्गना कि एह् जेह्ड़े न, एह् किस चाल्ली दे पात्तर न। इक बारी डोगरा आर्ट गैलरी च जाने दा मौका मिलेआ। बच्चे, शैल ध्यान कन्नै सुनेओ, ध्यान कन्नै सुनगे ताइयें तुसेंगी समझ आनी ऐ, ठीक ऐ? इक बारी डोगरा आर्ट गैलरी च जाने दा मौका मिलेआ। उत्थै चित्तरकला ते बुत्त तराशी दे बेमसाल नमूने गी दिक्खियै उʼनें कृतियें गी रचने आह्ले कलाकारें दी कला दा लोहा अस मन्नी गे। सारें कोला पैह्लें लेखक केह् आखा दा ऐ कि अस डोगरा आर्ट गैलरी च गे। डोगरा आर्ट गैलरी जेह्ड़ी ऐ जम्मू च ऐ, मुबारक मंडी। ओह् आखदा, इक बारी में उत्थै गेआ। डोगरा आर्ट गैलरी मतलब डोगरे लोक न जेह्ड़े, में तुसेंगी पैह्लें बी सनाया हा कि जम्मू दे लोक डोगरे न, डुग्गर प्रदेश दे लोक डोगरे न ते डोगरी बोलदे न। ते इत्थै इक आर्ट गैलरी ऐ, उत्थै जेह्ड़े राजा हे पराने, पराने डोगरे हे, उंʼदियां फोटोआं बी लग्गी दियां न। ओह् केह् पांदे हे, कपड़े कनेह् पांदे हे, गैह्ने कनेह् पांदे हे, ओह् सारियां चीज़ां उत्थै हैन, जेह्ड़ियां अज्ज बी तुस दिक्खी सकदे ओ, तुस बी जाई सकदे ओ। लेखक आखदा, इक बारी में गेआ ते उत्थै मिगी ओह् जेह्ड़े कलाकार, जिʼनें ओह् कृतियां बनाई दियां, मतलब नमूने, जिʼयां कुसै दियां फोटोआं बनाई दियां, कुतै कढ़ाई दियां नमूने उत्थै रक्खे दे, ते ओह् आखदा, में उʼनेंगी दिक्खियै र्हान होई गेआ। खुशी ते र्हानगी दे मिले जुले जज्बात च डुब्बे दे अस बड्डे हाल बिच्चा निकलियै निक्की हारी गैलरी च दाखल होए, तां उत्थै पराने जमाने दियें बड्डियें बड्डियें ते भारी बंदूकें दी रींगा पर नजर पेई। ते ओह् आखदा, उत्थै असें दिक्खेआ, इक कंधा पर ना बंदूकां गै बंदूकां टंगोई दियां, ते बड्डियां बड्डियां बंदूकां हियां ओह्। ओह् आखदा, उत्थै नजर पेई। अस एह् सोचने पर मजबूर होई गे जे आखर इʼनें तोपनुमा बंदूकें गी चुकदा कौन होग। ओह् आखदा, जेल्लै असें उʼनें बंदूकें गी दिक्खेआ, असें सोचेआ कि एह् बंदूकां ते इʼयां न जिʼयां तोफां होंदियां न, ते एड्डियें एड्डियें बड्डियें भारियें बंदूकें गी चुकदा कौन होग उसलै? मन भरै च इंʼदे वजनै गी चुक्कना ते लड़ाई दे मदानै च चलना, बल्के नस्सना भज्जना ते मूंढे कन्नै लाइयै गोली दागनी माह्नू दे बस्सा दी गल्ल नेईं होई सकदी। उʼनें आखेआ कि चुक्कना ते इक गल्ल बक्खरी ऐ, चलो चुक्की बी कोई लैग, पर जेल्लै युद्ध दे मदान च उʼनें बंदूकें गी चुक्कियै गोली मारनी, ओह्दे पर, मूंढे पर रक्खियै, ते लड़ाई च दौड़ना बी पौंदा। इʼनें एड्डियें एड्डियें बंदूकें गी लेइयै दौड़दा कौन होग? ओह् कनेह् लोक होङन जेह्ड़े इʼनें बंदूकें गी चुकदे होङन? अस इस्सै सोचा च डुब्बे दे हे जे आर्ट गैलरी दे क्यूरेटर, क्यूरेटर होंदा जेह्ड़ा लोकें दा शक्क दूर करदा, लोकें गी दसदा कि एह् केह् चीज़ ऐ, एह् कोल्ले दियां न, एह् कदूं दियां तस्वीरां न, एह् कदूं दे लोक हे, एह् जेह्ड़ियां बंदूकां टंगोई दियां न, एह् किन्नियां परानियां न। ओह् होंदा क्यूरेटर, मतलब जेह्ड़ा जिʼयां गाइड होंदा ना, जेल्लै अस पिकनिक करन कुतै जन्ने होन्ने आं, टूर उप्पर जेल्लै अस जन्ने होन्ने आं, ते ओह् दसदा एह्कड़ी एह्कड़ी जगह उत्थै। ते इʼयां गै क्यूरेटर जेह्ड़ा होंदा ऐ, एह् पूरे शक्क दूर करदा कि एह् केह्ड़ा केह्ड़ा जेह्ड़ी ऐ तस्वीर, एह् कदुआं दी ऐ। ते ओह् आखदा, क्यूरेटर इन्ने च आई गेआ, ओह् साढ़ी परेशानी गी भांपी गेआ ते साढ़ा मूंढा झंझूड़ियै आखेआ, "जनाब, तुस केह्ड़ियें सोचें च डुब्बी गे ओ? उस बेल्ले दी फौजै दे इक सपाही दी एह्कड़ी तस्वीर दिक्खो।" क्यूरेटर आखन लगा, "तुस र्हान कैह्ली होआ दे ओ? में तुसेंगी दस्सना, जेह्ड़े उस बेल्ले, जिस बेल्ले दियां एह् बंदूकां, उस बेल्ले दे इक फौजी दी में तुसेंगी फोटो दस्सना। एह् दिक्खो, तुंʼदी परेशानी अपने आप दूर होई जाग।" असें बोझे चा ऐनक कड्ढी, शीशे साफ कीते ते उस बड्डी मुच्छें आह्ले फौलादी मुजस्समे गी गौर कन्नै दिक्खेआ। साढ़े पर इक दैह्शत जन छाई गेई। निक्के होंदे अपनी दादी कशा सुनी दियें भूतें प्रेतें दियें अनगिनत कत्थें दी बदौलत साढ़े दमाका च काले देव ते लाल देव दा जेह्ड़ा निम्मा जनेहा अक्स हा, ओह्दे च इस्सै तस्वीरा आह्ले सपाही दी डील डोल काफी मिलदी ही। ओह् आखदा कि असें दादी नानी कोला, अपनी कोला जेह्ड़ियां क्हानियां सुनी दियां हियां, उसलै साढ़ी दादी नानी सनांदियां हियां कि इक भूत होंदा, प्रेत बड़ा बड्डा, उच्चा लम्मा होंदा, काला होंदा। ते ओह् आखदा, उसी दिक्खियै असें ओह्दा गै चेता आया कि एह् कोई भूत प्रेत गै सेही होंदा ऐ, मनुक्ख निं ऐ। असें ऐनका गी नक्कै पर चाढ़ियै तस्वीरा च हेठ दित्ते फुटनोट गी पढ़ना शुरू कीता। हून ओह्दे जेह्ड़ा फोटो उस फौजी दा दित्ते दा हा नी, ओह्दे हेठ फुटनोट बी लिखे दा। फुटनोट मतलब ओह्दे बारे च लिखे दा कि ओह्दा कद्द किन्ना, हाइट किन्नी, ओह् लांदा केह् हा, खंदा केह् हा, ओह्दे बारे च दित्ते दा। मतलब लिखे दा नांऽ शेर सिंह, कद्द 7 फुट 4 इंच, 7 फुट। दिक्खो, हून अजकल ते हाइट कुसै दी 6 फुट कोला बद्ध है गै निं। जैदा कोला जैदा 6 फुट होंदी ऐ, नेईं ते 5, 5.25 इन्नी होंदी ऐ। ते ओह्दा कद्द किन्ना हा? 7 फुट, मतलब जेह्ड़ा साढ़े दरोआजे च बी निं लग्गी सकदा। उसलै लोकें दी इन्नी-इन्नी हाइट होंदी ही। वजन 1 मन 32 सेर, यानी कि 100 किलो कोला उप्पर-उप्पर। करीब-करीब इन्ना गै वजन असानी कन्नै चुक्की सकने दी समर्थ ते इन्ना गै भार, ओह् 100 किलो कोला भार अराम कन्नै चुक्की लैंदा हा। इक दिनै दी खुराक, मतलब इक दिन ओह् किन्ना खंदा हा, रोजा दा ओह् किन्ना खंदा हा। इक दिनै दी खुराक 2 पाऽ मक्खन, 5 सेर यानी कि 5 लीटर दुद्ध। इस ब्यौरे दे परैंत असें फौरन अंदाजा लाई लेआ जे जनाब शेर सिंह हुंदी नस्ल ते उंʼदे जमाने दे होर माह्नू बड़ी असानी कन्नै इʼयै नेहियां दʼऊं-दʼऊं बंदूकां चुक्कियै चित्तरे दी रफ्तारा कन्नै दौड़ी बी सकदे होङन। ओह् आखदा, जिसलै असें दिक्खेआ इन्नी खुराक बंदा खंदा, इन्नी हाइट, इन्ना ओह्दा वजन, ते ओह् आखदा, फिर असें आखेआ कि एह् इक छोड़ियै दो बंदूकां बी इʼयै नेहियां चुक्की लैंदा होना। किश चिर शेर सिंह दी तस्वीरा गी घूरने परैंत असेंगी इक बंदूका गी चुक्कने दा असें बी जिगरा कीता। पर यकीन मन्नेओ, साढ़ियां लत्तां थिड़की गेइयां, रगां सतरोन लगी पेइयां ते साह् फुल्ली गेआ। चुक्कना ते दूर, पूरी टिल्ल लाने दे बावजूद अस बंदूका गी अपने थाह्रा परा ल्हाई बी निं सके। किश नेईं पुच्छेओ हजूर, अस शर्मा कन्नै मरियै मिट्टी होई गेदे हे जे आखर एह्कड़ी हमाकत असें कीती गै की? आखदा, फिर असें बी कोशश कीती भला अस बी ल्हाचै थोह्ड़ा सी, बंदूका गी दिखचै सेही। पर ओह् आखदा, यकीन मन्नेओ, अस उस बंदूका गी ल्हाई बी हैनी सके। अचानक क्यूरेटर दे गड़ाके कन्नै सारी गैलरी गूंजी उठी। क्यूरेटर जेह्ड़ा हा, ओह् दिक्खियै हस्सन लगी पेआ, "भाई दिक्खो, इंʼदे कोला चकोइयां बी निं।" ओह् बोल्लेआ, "अपने मत्थे दा परसा पूंझो। अजकल्लै दे आदमी च इन्नी ताकत ते इन्नी समर्थ कुत्थै? अजकल ते जमाना ऐ मिन्नी दा। मिन्नी इंसान, मिन्नी खुराक, मिन्नी ताकत ते मिन्नी बंदूकां।" ओह् आखदा, "ओह् छोड़ो भाई, अजकल इन्नी ताकत कुसै च निं ऐ। अजकल मिन्नी दा जमाना ऐ। लोकें दे कद्द बी मिन्नी होई गेदे, खाना बी मिन्नी होई गेदा।" इʼनें तंजिया बोलें कोला असेंगी अपनी बेबसी ते लाचारी, यानी अपने मिन्नीपन पर इस चाल्ली दी शर्मिंदगी दा एहसास होआ। उसगी लिखी सकना जां सनाई सकना मुमकन नेहा। उस बेल्लै ते क्यूरेटरै दे त्रिक्खे पैने बोल मनै गी छाननी करी गे। पर दूए गै दिन असें दफ्तरा च बैठे दे ठंडे दमाका कन्नै मिन्नीपना दे फलसफे पर सोच-बचार कीता तां अचानक गै इस अछूते विशे पर खोज करने दी तांघ साढ़े मना च जागी पेई ते असेंगी एह्दे पर रिसर्च करने दा मौका मिली गेआ। आखदा, दूए दिन अस अपने दफ्तर गे, उत्थै बैठे ते अस उस्सै टापिक उप्पर सोचदे रेह् कि बंदे एड्डे-एड्डे किʼयां होई सकदे हे। तो आखदा, असें सोचेआ रिसर्च कीती जा कि अजकल बंदे कनेह् न ते उसलै बंदे कनेह् होंदे हे। इस्सै जक्को-तक्को च अस पेदे हे जे अचानक साढ़े दफ्तरा दा चपड़ासी पंजू राम फाइलां चुक्के दे साढ़े कमरे च दाखल होआ ते उʼनेंगी मेजा उप्पर रक्खियै हफी गेदा बाह्रै गी निकली गेआ। ओह् आखदा, इन्ने चिरै गी असें केह् दिक्खेआ कि दफ्तरै च बैठे दे साढ़े दफ्तर दा जेह्ड़ा चपड़ासी हा ना, ओह्दा नांऽ हा पंजू राम। ते ओह् आया, उʼन्नै फाइलां अग्गें रक्खियां, साढ़े टेबल उप्पर रक्खियां ते ओह् फाइलां जेह्ड़ियां दो चुक्की दियां हियां, ओह् बी हफी गेदा हा ओह्। मतलब फाइलां चुक्के दे बी ओह् थक्की गेदा हा। पर ओह् साढ़ियें खोजी नजरें थमां बचियै कुत्थै जाई सकदा हा? मतलब एह् ऐ जे नांएं दे कोला गै साढ़ी रिसर्च दा कम्म शुरू होआ। कुत्थै शेर सिंह ते कुत्थै पंजू राम? ओह् आखदा, असें दौनें दा कंपैरिजन करना शुरू करी ओड़ेआ, भई कुत्थै ओह् शेर सिंह हा ते कुत्थै एह् पंजू राम बचैरा। शेर सिंहा दा नांऽ जीह्बा पर औंदे गै दिला च गजबनाक दरिंदगी दा एहसास पैदा होंदा हा ते पंजू राम दा नांऽ अमन शांति बल्के मजलूमियत दी नशानी सेही होंदा ऐ। शेर सिंहा दा कद्द 7 फुट 4 इंच हा ते पंजू राम साढ़े शा लैते दे उच्ची अड्डी आह्ले बूटा दे बावजूद बी 4 फुट कोला मता नेहा। ते ओह् आखदा जेह्ड़ा पंजू राम हा, ओह् 7 फुट हा शेर सिंह, ते पंजू राम ने अड्डी आह्ला बूट लाए दा होंदा हा तां बी 4 फुट बी नेहा। शेर सिंह दा वजन 1 मन 32 सेर हा ते गरीब पंजू राम 32 किल्लो हड्ड-मास दा मालक हा। ओह् कुत्थै, ओह्दा किन्ना भार? एह्दा भार 32 किल्लो बी नेहा। शेर सिंह लगभग 2 मन भार मजे कन्नै चुक्की लैंदा हा पर बचैरा पंजू राम चार-पंज फाइलां चुक्कियै बी ओह्दियां जंघां, जंघां मतलब लत्तां, जवाब देई जंदियां हियां ते ओह् हफी जंदा हा। बल्लें-बल्लें रिसर्च अग्गें बधन लगी ते उंʼदी खुराक दा मसला आई गेआ। हून ओह् आखदा, हून पैह्लें उʼनें दौनें दे कद्द-बुत्त दा कीता कंपैरिजन, ओह्दा किन्ना हा ते एह्दा किन्ना हा। हून ओह् आखदा, खुराक शेर सिंह किन्नी खंदा हा ते पंजू राम किन्नी खंदा। शेर सिंह 2 पाऽ मक्खन चट्टी जंदा हा पर पंजू राम दो मिन्नी बाकरखानियां खाई लै तां सारी ध्याड़ी डकार मारदा रौंह्दा हा। शेर सिंह 5 सेर दुद्ध पी लैंदा हा ते बचैरा पंजू राम दिना च दो कप गै चाह् पींदा हा। फ्ही बी एसिडिटी दा मरीज हा। फ्ही उसी गैस दी तकलीफ बधदी जा करदी ही। शेर सिंह ध्याड़ी च 7 सेर नाज निंगली जंदा हा। इद्धर पंजू राम चूहे दी भ्याली दे बावजूद बी 7 किलो अनाज सारे म्हीने च बी नेहा खाई सकदा। पर जनाब, तुस र्हान की होआ करदे ओ? सेही होंदा जे तुसें गी साढ़ी गल्ला दा जकीन निं होआ दा। जनाब कश घोड़ा, कश मदान। यकीन नेईं औंदा तां कुसै दिन साढ़े दफ्तर तशरीफ लेई आएओ ते आपूं दिक्खी लैएओ। जी हां, पंजू राम जिसलै दफ्तर औंदा तां ओह्दे हत्था च इक मिनी डब्बा होंदा ऐ, जेह्दे च दो मिनी फुलकू ते दो चिमचे सब्जी जां बिंद सारी दाल होंदी ऐ। खाने दे बेल्लै बड़ी मुश्कलें सारे पैह्लवानी दाऽ पेच बरतियै एह् मिनी नाश्ता अपने मिनी संघे दे खʼल्ल ढालदा ऐ, पर फ्ही चुल्ली भर पानी च डोबियै इक अद्धा मिनी डकार मारियै दिन भर आस्तै फारग होई जंदा ऐ। असें उसगी इक बारी एह् फ्री स्टाइल कुश्ती करदे दिक्खेआ ते पुच्छेआ, "की पंजू राम, राती गी बी इन्नी गै रुट्टी खन्ना ऐं?" ओह् फिक्कड़ जेहा हास्सा हस्सियै बोल्लेआ, "साह्ब, कुʼत्थै? दिनै फिरने टुरने दे कम्मा च लग्गे दे रौह्ने आं ते खुʼल्लियै भुक्ख लगदी ऐ, पर राती ते एह्दे शा बी अद्धी निं खलोंदी।" की हजूर, तुसें गी जकीन निं होआ? ओह् आखदा, पंजू राम जेल्लै ओह् मासा मासा आंदे दे दो फुलकू खंदा हा ते असें उसी इक दिन पुच्छेआ, "भाई पंजू राम, तूं राती बी इन्नी गै रुट्टी खन्ना?" ते ओह् आखन लगा, "नेईं, दिनै ते पची जंदी ऐ, रातीं एह्दे कोला बी अद्धी खन्ना।" ते आखने दा मतलब ऐ, ओह् कुʼत्थै इक फुलकू खंदा ते ओह् कुʼत्थै 7 किलो अनाज, 2 पाऽ मक्खन, 5 लीटर दुद्ध इक्कै दिनै च पी जंदा हा। ताइयें ओह् इन्ना उच्चा लम्मा बी ऐ हा ते कम्म बी करदा हा। अस एह् अर्ज करी देना जरूरी समझने आं जे साढ़े कोल कुसै बी विशे दी रिसर्च करना बाल दी खल्लड़ी तुआरने दे बराबर ऐ। इस करियै असें रिसर्च रूपी सागरै दी गैहराई च इक होर गोता लाया ते सुर्गवासी शेर सिंह ते नरक भोगी पंजू राम दी शकल सूरत ते लाबे आदि उप्पर तफसीला कन्नै गौर करना शुरू कीता। एह् गल्ल ते तुसें गी पता गै होग जे जिʼयां साइंसदान अपनी रिसर्च दे दौरान खरगोश ते चूहे दी चीर-फाड़ करदे न, उʼआं गै असें बी दʼऊं जानवरें गी चुनेआ, इक शेर सिंह जेह्ड़ा यकीनी तौर पर कुसै बब्बर शेरा कशा कमती नेहा। दूआ पंजू राम, जेह्दी सेह्त कुसै बी चाल्ली इक ऐक्सपैरीमैंटल चूहे कशा बद्ध नेही। ओह् आखदा, जिʼयां साइंसदान रिसर्च करदे ना, चीर-फाड़ करदे, ओह् आखदा, "असें बी इʼयां दʼऊं इक किस्म दे जानवर गै, जानवरें आंगर हे।" जानवर की उʼनें आखे दा? ओह् आखदा, "इक शेरा आंगर हा, शेर सिंह हा जेह्ड़ा, ओह् शेरा आंगर हा ते पंजू राम चूहे आंगर हा।" उंʼदे दौनें दा असें बी रिसर्च करना शुरू करी दित्ती। पैह्लें उʼनें केह्दे बारे च? उच्चा लम्मा किन्ना हा, हाइट किन्नी ही। फिर उʼनें कीता खंदा केह् हा। ते हून ओह् आखदा कि अग्गें हून असें दस्सना कि ओह् लभदा कनेहा हा, शकल दौनें दी कनेही ही। जित्थै शेर सिंह दे मटकानुमा सिरा पर मलमली दा पूरा थान लपटोए दा हा, मिन्नी सिरा पर सिर्फ इक मिन्नी बोदी ही, जेह्ड़ी हर बेल्लै सोआलिया नशाना आंगर खड़ोती रौंह्दी ही। आखो गलाऽ करदी होऐ, "मीर साहिब, ज़माना नाज़ुक है, अपने हाथों से उछाल दी दस्तार।" हून दौनें दा लाबा जेह्ड़ा दस्सा दे न कि ओह् कनेहा हा, ओह् केह् केह् लांदे हे। शेर सिंह दा एड्डा बड्डा सिर हा, ओह्दे पर ओह् पूरा इक थान लपेटे दा इʼयां मनासा बनदा हा, पग्ग बनदा हा, पर जेह्ड़ा पंजू राम हा, ओह्दी निक्की हारी बोदी ही ओह्दे सिरा पर, होर कक्ख बी नेईं हा। साइंटिफिक सूझ-बूझ रक्खने आह्लें दे मनै च एह् गल्ल खटका करदी होग जे असें रिसर्च दे कन्नै-कन्नै आलोचना बी शुरू करी ओड़ी, लेकिन अस ओह्दे अग्गें बड़े अदब कन्नै गुजारिश करने आं जे रिसर्च ते आलोचना दा चोली दामन दा साथ ऐ। इस लेई जिसलै रिसर्च कीती जंदी ऐ तां आलोचना दा स्हारा लैना गै पौंदा ऐ। उʼनें दौनें दे सिरें दा सरसरी जायजा लैने दे बाद आओ उंʼदे चेह्रे म्होरे दा बी जायजा लैचै। शेर सिंह दा चेह्रा। हून शेर सिंह दा चेह्रा ते पंजू राम दा, दौनें दा दस्से दा कनेहा। बिच्च इʼयै तुसें गी क्वेश्चन बी आने न कि शेर सिंह केह् केह् खंदा हा, पंजू राम केह् खंदा हा, शेर सिंह दा चेह्रा कनेहा हा, पंजू राम दा कनेहा हा, शेर सिंह दा कद कनेहा हा, पंजू राम दा कनेहा। इʼयै क्वेश्चन तुसें गी आने न। सारें कोला पैह्लें अस पढ़ने आं शेर सिंह दा चेह्रा कनेहा हा। आटे दी भरोची दी बोरी आंगर चैड़ा ते उब्भरे दा मत्था, कुसा पश्चिमी मुटियारा दे काले फर कोटा दे कालरा आंगर घनियां भरमां, मुट्टियां मुट्टियां फ्लड लाइट साहीं चमकदियां अक्खियां, ऊटा आंगर मुट्टियां-मुट्टियां नासां ते मुट्टे-मुट्टे लाल ओठें बिच्चा झांकदे खूंखार दरिंदे आंगर दंद। इʼयै लेहा ओह्दा मूंह् हा। ते पंजू राम दा कनेहा? पंजू राम दा चेह्रा कनेहा हा? आटे दी सक्खनी तैह् कीती दी बोरी आंगर मिन्नी मत्था, कतरे दे नैहें आंगर भरमां, मोमबत्ती आंगर मद्धम लोऽ दिंदियां टमटमांदियां अक्खीं, नक्क आखो गिने-गिने दे साह् लैने लेई दो मिन्नी सुराख, ते नक्कै हेठ मिन्नी मूंह् ते गिने चुने दे चूहे आह्ले मिन्नी दंद। एह् हा पंजू राम दा चेह्रा, जेह्ड़ा इʼयै लेहा लभदा हा। जेकर इʼनें दौनें दे नुहारें दे जगराफिये गी इक पंक्ति च लिखना होऐ तां बगैर कुसै मगालते दे अस एह् आखी सकने आं जे जेकर पंजू राम दा मिन्नी चेह्रा ऐ तां शेर सिंह दा जिन्नी, जिन्न मतलब बड्डा भूत जेह्ड़ा होंदा, जिन्नी चेह्रा। रिसर्चा च कोई कमी नेईं आवै, इस करी अस मुख्तसर तौरा पर दौनें दे लाबे दा जिकर करना बी जरूरी समझने आं। शेर सिंह दा देवनुमा शरीर गले थमां गिट्टें तगर इक विशाल चोगे कन्नै छप्पे दा। हून एह् शरीर दे बारे च दस्सा दे कि शरीरा पर ओह् केह् लाबा लांदा हा ते एह् केह् लांदा। शेर सिंह देवनुमा दे शरीरा पर गले थमां गिट्टै तगर इक विशाल चोगे कन्नै छप्पे दा हा, जेह्दी लम्माई चौड़ाई गी दिक्खियै शाही खेमा तगर शर्मा कन्नै पानी पानी होई जंदे न। बचारे पंजू राम दे हड्डियें दे पिंजरे पर इक मिनी कमीज ते मिनी पौंह्चे आह्ली पैंटा गी दिक्खियै इʼयां बझोंदा ऐ जे जिʼयां ओह्दे जागतै दी बर्दी हैंगरा पर टंगोई दी होऐ। ओह् ते इʼयां निक्का हारा सेही होंदा ऐ कि बर्दी गै हैंगरा पर टंगी दी ऐ, कपड़े जिन्ने लाए दे। ते जनाब, साढ़ी इस गैह्री खोज थमां एह् गल्ल भलेआं साफ होई गेई जे पंजू राम इक मिनी कद्द बुत्त आह्ला आदमी ऐ। मिनी लबास होंदा ऐ ते ओह्दे सीने च इक मिनी दिल धड़कदा ऐ, जेह्दे च मिनी तांह्गां उब्भरदियां न ते मिटदियां रौंह्दियां न। पर एह् मिनीपन उसी इस जमाने दे समाजी ते माली हालात ने प्रदान कीते दा। जरा तुस गै सोचो, दिनो दिन बधदी अबादी दे इस जमाने च इन्ना नाज है गै कुत्थै जेह्ड़ा देवनुमा आदमी दा विशाल ढिड्ड भरी सकै? इन्ने पैसे कुस भड़ुए कोल न जे तंबूनुमा लाबा लाई सकै? इस करी मजूदा जमाने दी तमाम कठिनाइयें गी दिखदे होई हल एह् ऐ जे मिनीपन, हल ऐ मिनीपन, की जे एह् जमाना गै मिनी दा ऐ। लेखक लास्ट च आखदा ऐ कि भाई, जेह्ड़ी लोकें दी कद्द घटदा जा दा ऐ, रुट्टी खाने दी थबीक जेह्ड़ी ओह् घटदी जा दी ऐ, एह् जरूरी बी ऐ, की के जिʼयां अबादी बधदी जा दी ऐ, जमीन ते उन्नी गै, ते इन्नियां चीजां पूरियां करना बी ते मुश्कल ऐ। अगर उʼऐ लेह् आदमी हून सारे होई जान ते इन्ना खाना ते इन्ना लाना कुत्थूं पूरा कीता जाई सकदा? इस करियै ओह् आखदा, जमाने दे स्हाब कन्नै जो होआ दा, ठीक गै होआ दा। एह् हा तुंʼदा निबंध, शेर सिंह बनाम पंजू राम। ते अग्गें एह्दे पंज क्वेश्चन जेह्ड़े तुसें करने न। पैह्ला क्वेश्चन ऐ, शेर सिंह बनाम पंजू राम लेख दे दमैं पात्तर कुʼन न? दोवैं पात्तर कुʼन न? पैह्ला पात्तर ऐ शेर सिंह, जेह्ड़ा डोगरा फौज दा फौजी हा ते ओह् बड़ी पैह्लें दा फौजी ऐ ते हून ओह्दी तस्वीर जेह्ड़ी ऐ ओह् डोगरा आर्ट गैलरी च लग्गी दी ऐ। ते दूआ पात्तर कुʼन ऐ? पंजू राम, जेह्ड़ा लेखक दे दफ्तरै च चपरासी ऐ। निबंध लेखक दी इंʼदे कन्नै झत्त कुत्थै होई ही, मतलब इंʼदे कन्नै मलाटी कुत्थै होई ही? पंजू राम दी मलाटी, पंजू राम उसी लब्भेआ हा डोगरा आर्ट गैलरी च, ते जेह्ड़ा शेर सिंह लब्भेआ हा डोगरा आर्ट गैलरी च, ते पंजू राम कुत्थै लब्भेआ हा? दफ्तरा च। दूआ क्वेश्चन ऐ, शेर सिंह ते पंजू राम दी डील डौल बारै दस्सो, जानकारी देओ। डील डौल मतलब ओह्दा शरीर कनेहा हा, किन्ना उच्चा लम्मा हा ते किन्ना उच्चा लम्मा पंजू राम हा, एह् तुसेंगी में पढ़ाई ओड़ेआ। शेर सिंह दे चेह्रे ते पंजू राम दे चेह्रे दा बर्णन करो ते एह् बी दस्सो जे तुसेंगी इसी पढ़ियै कनेहा बझोएआ, सुभावक जां गैर जकीनी। दौनें दा चेह्रे दे बारे में तुसेंगी दस्सेआ कनेहा हा, एह् लिखना तुसें ते कन्नै एह् बी दस्सना, अपने विचार बी देने न कि तुसेंगी एह् पढ़ियै कनेहा लग्गेआ, तुसेंगी यकीन होएआ एह्दे पर, क्या ऐसा होई सकदा जां नेईं? अगर नेईं ते की नेईं होई सकदा? चौथा क्वेश्चन ऐ, निबंध लेखक इʼनें शब्दें, आखें, दिनो दिन बधदी अबादी दे इस जमाने च इन्ना नाज है गै कुत्थै जेह्ड़ा देवनुमा आदमी दा विशाल ढिड्ड भरी सकै? इन्ने पैसे कुस भड़ुए कोल न जे तंबूनुमा लाबा लाई सकै? इस करी मजूदा जमाने दी तमाम कठिनाइयें दा हल ऐ मिनीपन, की जे जालम जमाना गै मिनी दा। ते पछौकड़ दे बारे क्या, एह्दे बारे तुंʼदा केह् ख्याल ऐ? की आखदा कि ओह् लेखक आखदा कि मिनी दा जमाना ऐ, क्या ओह् ठीक आखदा जां नेईं आखदा, एह्दे बारे च तुसें अपने विचार देने न। लास्ट क्वेश्चन ऐ पंजमां, शेर सिंह ते पंजू राम दी खुराक दा ब्यौरा निबंध दे आधार उप्पर देओ। उंʼदी दौनें दी खुराक दस्सनी, ओह् किन्ना खंदा हा, पंजू राम किन्ना खंदा हा ते शेर सिंह किन्ना खंदा हा, एह् एह्दे च गै